Kardom, kadokave aphanta. Non neli nanglitum aphan kapaklangji mate kapachiniji lake non PGR, VGR pu alongle amen pen ajok Karbi akhei atum Bihari arideng pen areng kesodun ajok Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen sitame lamthe si chepaklangdun. Lasi nanglitum lang-iktha, alangli kopisi kaningjedun ma. Tangte non ilitum alangli kaningje mate a video le ilitum angton pen langpon nang mate arjupon nang. Aphrangsi neli tuwe ilitum Karbi aphan mate ASDC, KSA, KNCA kachesong, PGR, VGR alongle aputhak atumi ananglo dharna kedo Kheroni Chariali along mate procession dodet pen aphi Dongkamukam aro circle office along alangtum dharna dolo. Laso aphi alangtum Diphu kachedam ahut Kheroni Chariali along Bihari atum mate ching kedong atum, ching ke-ot atum, Karbi aphan, ariso ejang aphan laso kachenek areng kapeso, areng ahu kapeso pen chenglok gari kapaheno aputhak neli alanglitum aphan condemn lo, lapen alanglitum aphan aron ateng pen alanglitum aphan sai envek nangji pusi neli SP aphan hukum pisi, SP DC aphan hukum pisi, tuwe ajo angbongsi bang krepho a Bihari atum aphan peneplo, lapen ke non ke jail along pathailo. Lasi jason Karbi aphan itum alongri along nangkedodun abangphu bangphi kedo-an ma akhei kedo-an ta lason jongsi mane bangphu aphan jongsi cheneklo pulote neli Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sodak pen kapimrem chot ta kali, alangtum aphan aron ateng pen ingnangvekji lapen phatek bengvekji. Laso ateng selang mata bang krepho aphan phatek benglo. Lapen ke areng ahu keso khei anongpi atum aphan tame neli alanglitum aphan, alanglitum aphan ke mesenji aphan, awa apran ke mesenji aphan, Hemphu Mukrang Ira Singhi aphan, alanglitum aphan arnam ardom pilo. Lapen ke neli kachiningriji abang ke hamphang asong kedo-an, political party kedo-an, Karbi lo kacharli asong kedo-an, lapen kethek kere kedo-an, Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan chiningriji abang ke, itum chingvai chingsai pen, chingki chethan pen, je laso PGR VGR alam ke aputhak kosonsi kapachunji ma, lake neli kechengsi kachesong ke ASDC, KSA, KNCA alanglitum aphan neli niphai 19 arni, arni asam baji phli neli Karbi Anglong Autonomous Council conference hall along alangtum aphan chohanglo. Lapen ke niphai 20 arni abang ke Karbi Anglong asong kedo-an, political party kedo-an, lapen ke abarim a MP, abarim a minister, abarim a MLA, abarim a CEM, pen chenglok abarim EM, lapen non kedobom MP, MLA, lapen ke EM, chairman, deputy chairman lapen MAC atum aphan an tame neli niphai 20 arni laso chiklo apor baji 10 Arboretum alongsi neli hang-iklo. Lasi hadak chingvai chingsai pen kopi asai angdeng pensi keklemsi kechunji ma, hadaksi chingvai rapsarpo pusi nanglitum aphan pachinilo. Lasi Karbi Anglong non suluk sodak kedoji angring asonsi thekdunlo. Lasi laso ke suluk sodak kapaveji aphan, monsam kedo pen, chingvai chingsai pen kam kapachunji aphan, laso asai angdeng pachunji aphansi neli chiningrilo. Athe ilitum kachobhong, kachehuri, kachechok penke jat asai angdeng ta chunche. Chingki chethan pen pulongte chunji. Athe ilitum chinilo, 1986 a-movement ahut Hemprek kehang aphurkimo le langdam tame ilitum je halaso ahut Hemprek amen pen apran kedam nangtum pen ana nokbepi nokbepo atum dolo. Kon Rongpi, Dhiren Rongpi pen chenglok Karbi Lo Kacharli Asong nelitum klemrap petlo. Laso pirthe pen alangtum tame sining angsong dam nangkoklo. Lapen anpar tame okchun pran pen kachesong, hili asong ke-ot ahut tame ilitum theklonglo. Halaso tame hili asong ke-ot hijanjan, arlo asong hijanjan kachobhong ajoine pen ilitum rat atum charchi malong ason bang phlikera isi adai kavepin pen laso pirthe pen chi-unang. Lasi lason kithi kejang pangrumpet pen bang pharo hini sose nokbepi nokbepo atum Hemprek kehang amen pen laso pirthe pen kedam nang. Lasi neli kachiningri abangke je chingvai chingsai pen pulongte jat asai angdeng ta chunji. Lasi ilitum kachingvai, kachingsai pensi sai angdeng kedo-an ta chunji. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an arat atum aphan neli kachiningri abangke PGR, VGR alam aputhak, laso alam ke aputhak ilitum laso akhai, laso akhai pu chejongje pin pen, laso aparty, laso aparty pu chejongje pin pen, laso asong, laso asong pu chipupe pin pen ilitum chingvai chingsai pen kapachunji aphansi ilitum laso asai angdeng le ilitum klem ponnang pusi neli nangtum aphan pachinilo. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an aphan neli kachiningri abangke ilitum monsam do nangji, monsam dolo pulongte jat asai angdeng ta chun-ikji. Lasi puthot chiningrilo, ilitum kachiputot, kachobhong, kachechok, hemrit kachiphri, lahai asai angdeng ke ilitum pavirsi chingvai chingsai pen ilitum kosonsi kapachunji ma, laso abidi abang le ilitum bidi sore chipi sunang. Lake niphai kre-sirkep along neli chesongvek abangphu atum KSDC, KSA, lapen KNCA atum aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council Conference Hall along hanglo, lapen tarik ingkoi abangke lake adap baji kep, lake all political party kedo-an, lapen ke students organization kedo-an, lapen ke akaprek kaprek asong kedo-an, lapen ke abarim MP pen chenglok, abarim a-CEM, abarim a-minister, MLA, lapen abarim EM, MAC atum aphan anta halaso arni tedam-iklo. Lasi chingvai rapsan pen kapachunji aphansi neli chiningrilo. Lasi monsam kedoji aphansi neli kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphansi chiningrilo, lapen ke puthot neli la tove ilitum kachesong abangphu atum aphan, areng kapiso atum aphan neli puthot sodak pen alangtum aphan pimremlo, lapen alangtum aphan condemn lo, lapen alangtum aphan non jail beng-etlo, lapen alangtum aphan non abangke laso kapele-le detji aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen sodak hukum pilo. Kardom.